สิเว้าเรื่องปริศนาธรรมของพระพุทธเจ้าเฮาก่อนสิตรัสรู้ พอเป็นแนวทางให้นัยยะ หลังจากที่พระองค์บำเพ็ญเพียรด้วยทุกกรกิริยาอย่างหนัก สำเร็จรูปฌานสี่ก็สำเร็จมาแล้ว น้อมกลับมาหาตน ก็ยังบ่ทันได้เรียกว่าตรัสรู้ ก็ยังบ่ทันได้พ้นทุกข์อยู่ มันยังมีแนวคาอีก สู่อาฬารดาบส ไปสำเร็จอรูปฌานอีก เลยเรียกว่าสมาบัติแปด ก็ยังบ่อาจสามารถที่พ้นได้อีก ก็ยังว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ข้องคาอยู่ในหัวใจอยู่ ต่อมาก็มาบำเพ็ญทุกกรกิริยา อดข้าว ถวายของ หรือค้นหาวิธีต่างๆ นานาในการทำความเพียร เพื่อสิทรมานกาย เมื่อแนวทางแห่งการทรมานกาย จนถึงว่าขั้นสลบสองเทื่อ คือเอิ้นว่าตายคืน ก็ยังบ่อาจสามารถที่ ตรัสรู้ได้ ก็ยังมีสิ่งที่ข้องคาอยู่ ก็กลับมาบำรุงร่างกายขึ้น คือการกินข้าวจากนางสุชาดา นางสุชาดาเอาอาหารมาถวาย ก็เริ่มกินมาเรื่อย บ่แม่นกินเทื่อเดียวอ้วนพีขึ้นเลยเด้ หลายๆ คนยังเข้าใจ กินเทื่อเดียวสิอ้วนพีขึ้นเลยบ่ บ่แม่น เพิ่นก็ค่อยกินของเพิ่นมาเรื่อย ๆ เพิ่นก็คิดถึงความเป็นกลาง ก็ไประลึกนึกถึงสมัยที่เป็นเด็กน้อย พ่อพาไปงานแรกนาขวัญ ไปนั่งอยู่ใต้ฮ่มหว้า หลังจากเพิ่นบำรุงร่างกายเพิ่นปกติดีแล้ว สมบูรณ์ดีแล้ว ไปนั่งอยู่ใต้ฮ่มหว้า เพิ่นคิดถึงตอนเพิ่นเป็นเด็กน้อย มาเข้าใจว่า ความสงบมันเกิดขึ้นแบบนั้นแบบนั้น ตอนนั้นเฮาถึงความสงบขั้นใดเนาะเนี่ย มันก็คืออัปปนาสมาธินั่นเองนะครับ หลังจากเพิ่นพิจารณาตัวนี้ได้แล้ว เพิ่นก็ออกมา พอดีในมื้อก่อนที่ตรัสรู้นั้น นางวิสาขาก็เอาข้าวมธุปายาสมาถวาย เพิ่นก็ปั้นคำข้าว ก็กินให้อิ่มพอดี พอสมควรเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าในถาดทองนั่น เขาเขียนให้มันหรูเกินไป ที่จริงมันเป็นขัน จักว่าขันทองคำเด้นั่น บ่แม่นถาดดอก ขันมันเติ่งเลิ่งใหญ่นั่นแหละ เลยขอนางสุชาดานี่ ขอได้บ่ เลยเอาให้ได้ เพิ่นสิกระทำเพื่อสิพิสูจน์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันนี้สิเริ่มเข้าสู่การปริศนาธรรมต่อ แต่ของแต่ละคนแล้วเด้อ ถ้าคิดเป็นก็เป็น เมื่อได้ขันกินข้าวอิ่มแล้ว ย่างเข้าไปสู่แม่น้ำเนรัญชรา ไปยืนอยู่ในริมฝั่ง เพิ่นก็เอาถาดไปลอยน้ำ เอาขันนั่นแหละไปลอยน้ำ ถ้าสิตรัสรู้ บรรลุเป็นสำเร็จโพธิญาณในมื้อนี้ ขอให้ขันใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป เพิ่นอธิษฐานแล้วแล้ว เพิ่นก็วางขันนั่นใส่น้ำไว้ ขันนั่นก็ลอยทวนกระแสน้ำไป มาถึงระหว่างเบื้องว่างอันหนึ่ง ขันนั่นก็จมลง ขันนั่นก็จมลงพับ อันนี้เป็นปริศนาธรรมเด้อ คือว่าคำว่าขันนั่นคือขันธ์ห้านั่นเอง เพิ่นก็รอบรู้มาเบิดแล้วในการว่า การตั้งโต๊ะหมู่บูชา การบูชายัญ การถวายของ การทรมานทางกายก็บ่อาจสามารถที่สิเฮ็ดให้พ้นจากห่วงแห่งทุกข์อันนี้ไปได้ ที่มันฝังอยู่ในใจอันนี้เนาะ ยังมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนาะเนี่ย คำว่าลอยขันนั่นคือการเข้าใจธรรมชาติ คำว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก ขันธ์ทั้งห้าเป็นของที่คนยึดอยู่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อเห็นความเป็นอนิจจัง คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นทั้งเบิดแล้ว ทุกคนที่มายึดในขันธ์อันนี้ เอิ้นว่าขันธ์ห้านี่แหละ ก็เลยพากันเป็นทุกข์ ก็ในเมื่อเฮาปล่อยขันธ์ ตัดขันธ์ วางขันธ์ คือรูปร่างกายอันนี้ เปรียบดุจว่าขันนี่ต้องลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป คำว่ากระแสน้ำคือโลกธรรมแปดก็แม่น คำว่ากระแสน้ำก็คือเรื่องของราคะ โทสะ โมหะก็แม่น เฮาต้องทวนกระแสนี้ออกไปให้ได้ เปรียบเสมือนดุจดังว่าขันนั่น หรือถาดทองคำอันที่ว่านั่น ลอยทวนกระแสน้ำ พาความยินดีพอใจไป คือราคะนั่นเอง ห้วงน้ำคือราคะ ห้วงน้ำคือกามตัณหา เมื่อเพิ่นพาห้วงน้ำไปแล้ว สุดท้ายแล้วขันนั้นจมลง เป็นอันว่าเพิ่นตัดเบื้องต้นได้แต่ที่แรกแล้ว ถึงว่าคือขันธ์นั้นจมลงคือความตายนั่นเอง แม่นสิฮักปานใดก็ซ่าง แม่นสิ หวงแหนทะนุถนอมเพียงใดก็ตาม รูปร่างกายนี่ต้องตาย ต้องแตกดับ นี่คือปริศนาธรรมอันหนึ่งที่ว่าขันธ์นั้นมันจมลงไปสู่ก้นบาดาล แล้วก็พญากาฬนาคราชนั่นน่ะ ว่ามื้อนี้สิตรัสรู้แล้วผู้หนึ่ง อันนั้นน่ะเป็นของเสริมดอกอันนั้น แต่ว่าเฮาอยากให้เอาเนื้อหาของทางปัญญาเลย เฮาบ่อยากให้ไปใส่ใจกับว่าถาดนั้นขันนั้นสิทวนกระแสน้ำหรือบ่ทวนก็ซ่าง หมายเอาใจของแต่ละคนเด้อ ต้องทวนกระแสเด้ ฝ่าโลกธรรมแปดหนึ่ง ฝ่าคำว่าราคะคือความยินดีพอใจของเจ้าของอันหนึ่ง และในการฝ่านั้น ในการบำเพ็ญเพียรนั้น โดยเบื้องต้นเฮาต้องตัดขันธ์ หรือว่าทำความเข้าใจกับคำว่าธรรมชาติหนึ่งของร่างกายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งเบิดเลย แม่นสิฮักมันปานใดก็ซ่าง ทะนุถนอม หาอาหารมาบำรุงบำเรอเพียงใดก็ตาม หาข้าวหาน้ำ หาเครื่องนุ่งห่มมาถนอมห่มไว้เพียงใดก็ตาม สุดท้ายแล้วขันธ์นั้นก็ต้องตายนั่นเอง คือความแตกดับ เข้าใจในกฎธรรมดา ธรรมชาติอันหนึ่งคืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังที่คนทั้งหลายบ่เข้าใจว่าร่างกายนี่เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอนนะ ถ้าเข้าไปยึดในร่างกายอันนี้แล้วเลยเป็นทุกข์ และสุดท้ายแล้วก็ต้องอนัตตา คือร่างกายนี่ แม่นสิเพียรระวัง แม่นสิเพียรถนอมเพียงใดก็ตาม ต้องตาย เนี่ย เพิ่นได้แนวทางของเพิ่นแล้ว ต่อมาก็เดินทางมาสู่ใต้ต้นโพธิ์ โสตถิยพราหมณ์นำหญ้าคามาแปดกำมาถวาย คำว่าหญ้าคาแปดกำนั่นก็เป็นปริศนาธรรมอันหนึ่ง เมื่อมรรคมันรวมกันแล้ว คือความเห็นอันต้นแรก ตั้งแต่มีความเห็นและความเข้าใจว่ารูปร่างกายนี่คือขันธ์นั่นต้องแตกต้องดับแน่นอนแล้ว เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องโดยธรรม มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงที่เห็นมาแล้ว หญ้าคาแปดกำนั่นหมายถึงสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ และฝ่าโลกธรรมแปดออกมาได้พร้อมอีกอันหนึ่ง ก็เอาหญ้าคานั่นไปปู เกิดเป็นโพธิบัลลังก์ขึ้นมา หมายถึงจิตใจของเพิ่นเห็นทางแล้ว ฟูขึ้นมา นั่นแค่เข้าใจธรรมชาติหนึ่ง ต่อมาในการบำเพ็ญเพียรของเพิ่น ตั้งจิตมั่นคง เนี่ย ฟังดี ตั้งจิตมั่นคงในการอธิษฐาน คือเพิ่นตัดร่างกาย ตัดรูปร่างกายที่แรกเลย แม้กระดูก เนื้อหนังเอ็นและกระดูก สิแหลกลาญเป็นผุยผง หรือเสียชีวิตในขณะใดก็ซ่าง ถ้าบ่สำเร็จพระโพธิญาณนี่ สิบ่ลุกขึ้นจากที่นั่ง นี่เพิ่นสำทับ สำทับในการตัดร่างกายคือกัน นี่ก็มีในเนยยะอีกอันหนึ่ง ต่อมาเข้ามาสู่โพธิบัลลังก์ขึ้นแล้ว หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหน้าทางทิศตะวันออก 6 โมงแลง เฮาเทียบเอา อันนี้ก็เป็นสมมุติในการเทียบเอา 6 โมงแลงหรือไปหาทุ่มหนึ่งนั่นแหละ เมื่อพระองค์เข้าสู่อานาปานสติ จับลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตตั้งมั่นในความสงบ เข้าใจเด้อ อานาปานสติ จิตตั้งมั่นในความสงบแล้วเนี่ย อันเป็นอารมณ์อุเบกขา หลังจากนั้นหมู่พญามาร ปรนิมมิตวสวัตตีมาร เข้ามารังแกหรือรังควาน หมู่มารทั้งหลายนั้น ก่อนสิยิงธนูหอกดาบแหลนหลาวและปืนไฟใส่ มีการถกเถียงซึ่งกันและกันซะก่อน ว่าโพธิบัลลังก์อันนี้บ่สมควรแก่ท่านดอก สิทธัตถะ จงลงมาเสีย โพธิบัลลังก์อันนี้สมควรแก่เรา เราเป็นผู้มีบริวารมาก มีอำนาจมาก สามารถที่สิดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายที่เคยห้อมล้อมท่านไว้ แต่ว่าเขาก็หนีไปแล้ว ทุกคน ย่อมเกรงกลัวต่ออำนาจบารมีแห่งเรา และโพธิบัลลังก์อันนี้สมควรแก่ตัวเฮาเอง ให้หนีออกไปเสีย เพิ่นได้ยินเสียงในการคุย เข้าใจบ่ นี่สักแต่ว่าได้ยินละบัดนี้ สักแต่ว่าได้ยิน เสียงการคุย เสียงขู่กรรโชก เสียงกระทบกระทั่ง เสียงอึกทึกครึกโครมในหมู่พญามารมาดังบึมบั่มบึมบั่มมา น่ากลัว น่าเกรงขาม แต่ว่าจิตตั้งมั่นในสมาธิ ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขานั่นเอง ตั้งมั่น มันว่างแล้ว มันบริสุทธิ์อยู่ในขณะนั้นแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้ยินเข้ามา ปัญญาแล่นไปบัดนี้ ปัญญาของเพิ่นเองนั่นแหละ เพิ่นก็พิจารณา สักแต่ว่าได้ยินเฉยๆ เห็นบ่ เถียงกัน ว่าผู้ใดสิเป็นพยานในการบำเพ็ญบารมีอันนั้นอันนี้ นี่เถียงกันกับมารก่อน โดยความเถียงของเพิ่นนั้นบ่มีอารมณ์เด้ มารนั้นย่อมมีอารมณ์ แต่ว่าเพิ่นเองบ่มีอารมณ์ พูดออกไปด้วยความบริสุทธิ์ โพธิบัลลังก์อันนี้ เป็นสิ่งที่เราบำเพ็ญมานาน ในทานศีลเนกขัมมะปัญญา คือบารมี 10 อย่าง แล้วก็บารมีขั้นกลางอีก อุปปารมี และปรมัตถบารมี รวมแล้วเป็น 30 แล้วท่านจงหาประจักษ์พยานมาเถอะ ประจักษ์พยานของเฮาบ่มี แต่ว่ามีโดยในใจของเฮาเอง เคยหลั่งน้ำทักษิโณทก คือการหยาดน้ำ บ้านเฮาว่า การหยาดน้ำมาทั่วแผ่นดินนี่มากยิ่งกว่าน้ำในทะเลทั้งสี่ คำว่าทะเลทั้งสี่นี่หมายถึงโลกทั้งสี่ไปพร้อม บ่ว่าจะชมพูทวีปคือโลกมนุษย์ อมรโกยานาทวีป อุตรกุรุทวีป ปุพเพวิเทหทวีป จังซั่น มีมากมายขนาดนั้น แผ่นดินนี่แหละเป็นพยานในที่การกราบย่าง แม้กระทั่งว่าเฮาบริจาคดวงตาเป็นทานนั้น มากยิ่งกว่าดวงดาวในท้องฟ้าอีก ในขณะที่สุดสายตานี่ เลือดต่างๆ ที่บริจาคออกไปก็ดุจดังแม่น้ำในทะเลคือกัน นะ ความเกิดความตายในการอุทิศชีวิตให้กับสรรพสัตว์ยิ่งกว่าแผ่นดินนี้อีกนะ นี่คือความตั้งมั่นของเพิ่น ที่เพิ่นใคร่เพิ่นครวญอยู่ในของเพิ่นอีกต่างหาก แล้วก็มันจะมีภาพวาดชี้นิ้วลงไปว่าเจ้าแม่นางธรณีสุนทรีมารดาผุดขึ้นมาเป็นพยานของพระองค์ แล้วม้วยผมออกเป็นน้ ำ เฮ็ดให้พวกมารทั้งหลายปราชัยออกไป นั่นเป็นแค่ภาพวาด ความจริงบ่แม่นแบบนั้น ก่อนที่เพิ่นสิขึ้นสู่โพธิบัลลังก์ หมู่เทพเทวดาทั้งหลาย ท้าวสักกะเทวราช สยามเทวราช หรือท้าวมหาพรหม ตลอดทั้งหมู่เหล่าพญานาคทั้งหลาย เมื่อเห็นหมู่มารแห่พันธนาการเข้ามาแล้ว เขาหอหนีเบิด เพราะว่าเขาย้านตาย เขาหนีเบิดแล้ว พญานาคก็ชำแรกแผ่นดินลงไปสู่วิมานของตน พระอินทร์และท้าวมหาพรหม ถือได้สังข์จักรอิหยังต่างๆ นั้นเอาเหาะขึ้นไปสู่วิมานของตน เพราะว่าย้านตาย ต่างๆ นานาหนีจากเพิ่นไปเบิดแล้ว บ่มีประจักษ์พยาน พระองค์ก็เลยเอาความตั้งมั่นของพระองค์เองเป็นพยานโดยพระองค์เอง ที่เขาวาดภาพไว้หรือปั้นไว้ว่านางธรณี นางธรณีเป็นไผ สิมาจากไส นี่คือความเข้าใจผิดอันหนึ่ง ที่หลายๆ คนยังเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นมีเทวดาซอย หรือเทวดาเก่งกว่าพุทธเจ้า เทวดาเป็นผู้บอกพระพุทธเจ้าในทางตรัสรู้ แม้กระทั่งเรื่องพิณสามสาย แม้กระทั่งเรื่องว่านางธรณีนี่เก่งกว่าอีก แม้กระทั่งคำว่าเทวทูตอีก ที่ว่าเทวดานั่นต้องเก่งกว่าพุทธเจ้า คำว่าเทวทูตเข้าใจว่าเทวดามาบอกทาง ให้เห็นเทวทูต เทวะแปลว่าสอง ทูตะคือสัญญา เข้าใจปะ สัญญาที่เหลื่อมอยู่ในข้างนั้นผุดเกิดขึ้นโดยพระองค์เองต่างหาก บ่มีผู้ใดสอนพระพุทธเจ้าได้ บ่มีผู้ใดบอกแนวทางพุทธเจ้าได้ เพราะหนทางตรัสรู้นี่เป็นหนทางเฉพาะพระองค์เอง บ่ได้เกี่ยวกันเลยกับสิ่งเหล่านั้น เทวะแปลว่าสองนะ คนเข้าใจว่าเทวดา เทวดาก็แปลถูกอยู่บ่ ในอัตภาพที่สองหรือกายที่สองนั่นเอง คำว่าเทวดา เทวะแปลว่าสอง ตาคืออัตตา ผู้ที่มีอัตภาพที่สองที่จะเป็นไปจึงเรียกว่าเทวดา บัดนี้เฮายกศัพท์ออกมา คำว่าเทวทูต ทูตะนี่แปลว่าสื่อสาร สื่อสารที่เกิดขึ้นในจิตของพระองค์เองเกิดขึ้น เลยเอิ้นว่าเห็นเทวทูตทั้งสี่จึงออกบวช อันนี้ตัดไปต้นแรกก่อนออกบวช ลักษณะนี้ แต่ว่านี่ เข้ามาสู่ขณะเหตุการณ์ปัจจุบัน ในระหว่างที่ พญามารกับพระพุทธเจ้าคุยกัน แย่งบัลลังก์กัน พระพุทธเจ้าบ่แย่งกับไผ และเมื่อพญามารบ่อาจสามารถสิข่มอารมณ์ได้ พญามารเกิดความโมโหอย่างใหญ่ บอกหมู่บริวารทั้งหลาย ดลบันดาล ห่าฝนไฟ ทรายไฟ หินไฟ และยิงธนูไฟ หอกปืนผาซัดหลาวใส่พระพุทธองค์ แต่ว่าพระองค์เป็นหยังคือบ่หวั่นไหว ตัดขันธ์ห้าแล้วพุ้น ตัดมาตั้งแต่ตอนเช้าพุ้น ตัดมาเพราะว่าลอยน้ำ ลอยขันนี่ ขันทองคำนี่ไปจมลงในสู่เมืองบาดาลนั่น เหตุจั่งใดก็สร้างตายคือเก่านั่นเอง ตัดมาแต่พุ้นแล้ว ต่อมานี่ก็มาเรื่องนี้ จิตเพิ่นบ่หวั่นไหว เพราะว่าเพิ่นตัดแล้ว เพิ่นถิ่มแล้ว และร่างกายนี่ เพิ่นก็เลยสักแต่ว่าเห็นนั่น เห็นหมู่พญามารนั่นแหละยิงเข้ามา ยิงธนู ยิงหอกปืนไฟ พุ่งหลาวแหลน ฝนห่าไฟหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าเพิ่นบ่หวั่นไหว ก็ยังว่าตัดตายแล้ว ตัดแล้ว ในร่างกายบ่ห่วงอีกแล้ว นั่นน่ะ นี่ ต่อมาก็เป็นหยังคือหอกหลาวปืนไฟที่ยิงเข้ามาบ่สามารถทำลายพระองค์ได้ เพราะว่าองค์แห่งฌานของเพิ่นเองที่เพิ่นเข้าสู่อัปปนาสมาธิฌาน แล้วเพิ่นเข้าไปสู่อัปปนาแล้วเพิ่นถอยออกมาซะก่อน แล้วมาอยู่ในอุปจารสมาธิฌานนั่นเอง จั่งรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ จั่งคุยกันกับพวกพญามารนั่นได้ ออกมาอยู่ในอุปจารสมาธิฌานตัวนี้เอง รู้เห็น เห็นก็เลยสักแต่ว่าเห็นว่าเขายิงหอก ยิงธนูไฟมาใส่ เกิดกลายเป็นดอกไม้ ของสวยงามตกลงมาบูชาพระองค์ อันนั้นมันเป็นปริศนาธรรมอีกอันหนึ่งดอก อันนั้นพระเจ้าท่านได้เว้าอันนี้ เมื่อพระองค์เห็นและได้ยินเสียง เห็นเขายิงหอกดาบหลาวแหลนมาใส่ เสียงอันอึกทึกกึกก้อง เสียงอันน่าสยองเกล้า ฟาดเปรี้ยงป้างลงมาหลายอะหลายอย่าง สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน เห็นบ่ และกลิ่นเน่าเหม็นอึกทึกครึกโครม เพื่อสิให้พระองค์ลุกออกจากที่นั่งนั่นเอง พระองค์ก็ได้กลิ่น สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่นนะ แต่ว่าบ่อาจสามารถทำลายจิตใจอันมั่นคงในความสงบของพระองค์ได้ มารทั้งหลายเหล่านั้นก็ปราชัยหนีไปเอง เข้าใจว่าล่ะ บ่แม่นนางธรณีมวยผมเอาน้ำเฮ็ดน้ำท่วมเขาเด้ บ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวกันเลย อันนี้ ให้คนเข้าใจใหม่ซะ ที่เพิ่นวาดไว้มันก็เป็นปริศนาธรรมอันหนึ่งนั่นแหละ ถ้าบ่มีรูปวัตถุคนก็บ่เข้าใจ ก็เลยต้องวาดไว้จั่งซั้น มันก็เลยเป็นความยึดมั่นถือมั่นมาเลยว่าต้องแม่นแนวนั้น ต้องเป็นแนวนี้ แม้กระทั่งเรื่องดีดพิณสามสาย บ่ได้เกี่ยวกัน อันนั้น เรื่องพิณสามสายนั่นน่ะ เป็นเรื่องของกษัตริย์องค์หนึ่งที่เพิ่นมีขนเกิดที่ฝ่าเท้า เพิ่นชื่อว่าจั่งใดล่ะ ลืมชื่อเพิ่นละ นั่นแหละ เพิ่นบำเพ็ญเพียรเข้มแข็งเกินไป เรียกว่าเกิน ทำตนให้ลำบากจนเกินไป คือความอยากได้เกินไป อัตตกิลมถานุโยค เพิ่น ทำ เฮ็ด เลยเฮ็ดให้เจ้าของลำบากเกินไป เพราะหวังมรรคผลนิพพานแบบตั้งเอาสุดชีวิตแลก ก็จริง ชีวิตแลก แต่ว่ามันเกิน บัดตีนฝ่าเท้าเพิ่นแตกจั่งซั้นจั่งซี้ จนถึงขั้นว่านั่งคุเข่าเดินจงกรม เมื่อคุเข่าเดินจงกรมบ่ไหวแล้ว คานจงกรม คานจงกรมบ่ไหว เมบจงกรม เลือดอาบสาดอยู่ในอัน ทางจงกรมแล้ว พระองค์ไปเห็นแล้ว เพิ่นก็เลยว่า ผู้ใดมาฆ่างัวฆ่าควายใส่นี่ คือมีเลือดสาดเต็มแผ่นดินอยู่นี่แท้ พู้น เพิ่นนอนอยู่ฝั่งพู้นก็เลย ข้าน้อยเองนั่นน่ะ เพิ่นเลยสั่งสอนเรื่องว่า เพราะว่าพระองค์นี้เพิ่นเป็นคนมักเล่นพิณ พระองค์ตะกี้เพิ่นเป็นราชา ก็เลยว่า สายพิณของเธอสิตั้งขึ้น ถ้ามันตึงเกินไปสิดีดได้อยู่บ่ ถ้าดีดลงไปก็ขาดพระเจ้าข้า ถ้ามันหย่อนเกินไปเด้ จะหย่อนเกินไปก็เป็นอันว่าฟังบ่ได้ศัพท์ได้เสียง ถ้าต้องตั้งพอดีเด้ นั่นแหละ นั่นแหละ เธอจงบำเพ็ญเพียรในความพอดีดุจดังสายพิณ นี่แก้ให้ทุกคนเข้าใจใหม่เสียว่า มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าสิตรัสรู้ มีเทวดามาดีดพิณสามสายให้ฟัง คำว่าตรัสรู้ คำว่าโพธิญาณนี่ มันบ่แม่นผู้ใดสิสอนไผได้ ความจริงมันนั่นน่ะ เพิ่นต้องรู้โดยตัวเพิ่นเอง บ่ซั้นสิว่า อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ บ่ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู บ่ เพิ่นรู้แจ้งโลกโดย ลำพังพระองค์เอง เป็นครูที่สอนมนุษย์และเทวดา แล้วเทวดาทางใดสิมาสอนผู้จั่งซี้ได้ เพิ่นฝ่าฟันโดยพระองค์เอง นี่แก้ความสงสัยให้คนทั้งหลาย ต่อมานี่เฮาก็ เอานี่ ตัดมาตอนที่เพิ่นบ่หวั่นไหวกับตาที่เห็นหมู่พญามารที่จะมาฆ่า ตัดร่างกายแล้ว จิตบ่หวั่นไหวแล้ว หูได้ยินเสียงเปรี้ยงป้างสนั่นหวั่นไหว ก็บ่สนแล้ว นี่คือตั้งมั่นอยู่ในความสงบอย่างเดียว แต่ก็ลุ่มไหลลึกเข้าไปมัน เมื่อลุ่มไหลลึกเข้าไปสู่ เข้าฌานสี่มั่ง เข้าอรูปฌานสี่มั่ง กลับไปกลับมา ออกไปออกมามั่ง แล้วมาวางจิตอยู่ในอุปจาระ วางจิต แล้วก็ระลึกปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติแต่หนหลังไป เริ่มต้นตั้งแต่บำเพ็ญบารมีครั้งแรกมา เคยปรารถนาไว้ว่าอยากเป็นพระพุทธเจ้า แต่สมัยชาติใดน้อ ไล่ไปหาประมาณบ่ได้พุ้นละ พระปุราณทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยนั้นเพิ่นเกิดเป็นนางสุทธิดา เป็นน้องพุทธเจ้าองค์นั้น ลูกคนละแม่ เคยคิดไว้ลึกๆในใจว่าจั่งซั้น จนว่าเกิดกายบำเพ็ญมาจนว่าได้เกิดเป็นผู้ชาย ขณะนั้นก็บ่ทันได้ออกปาก ไหลมาเรื่อย จนมาถึงพระพุทธเจ้าองค์จังมาออกปากว่า ทั้งเบิดนี้เฮาทำเพื่อโพธิญาณ จนมาถึงว่าได้รับพุทธพยากรณ์จากพระทีปังกร นั่นแหละ จังค่อยไหลมาเรื่อยเลย เลยเอิ้นว่าสำเร็จปุพเพนิวาสานุสติญาณ เมื่อสำเร็จปุพเพนิวาสานุสติญาณทั้งหลายแล้ว ตานี่เอิ้นว่าทิพยจักขุ เป็นจักขุอันบริสุทธิ์ด้วยปัญญา เห็นหมู่เทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเห็น แต่ว่าบ่ทันได้เข้าใจและภาษาหยังต่างๆ นานา เพิ่นก็ทำความเข้าไปรู้แจ้งในภาษา ในเหตุ ในผลหลายๆ อย่างเลย บรรลุถึงสัตตานังนานาธิมุตติกะ แล้วพิจารณาในสรรพธาตุทั้งหลาย สรรพธาตุทั้งหลาย นานาธาตุญาณะนี่ เพิ่นก็เข้าใจหลายอย่าง ในที่สุดแล้วก็จนถึงว่าอนาวรณญาณนี่ หมายถึงว่าสิ่งใดที่พระองค์บ่รู้นี่ เป็นไป เป็นอันว่าบ่มี พระญาณในอนาวรณญาณนี่ สามารถทำความรู้แจ้งได้เบิดทุกอย่างในสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น ในสรรพธาตุ ในสรรพสัตว์ ในชีวิตสัตว์ตั้งแต่แรกต้นเกิด จนว่าแรกต้นดับ จนถึงว่า คันว่าโลกนี่เกิดมาแบบใด แล้วก็เกิดมานานแล้ว จึงมีคำว่าอัคคัญญสูตร หมายถึงว่ากำหนดแห่งโลกจังซี่ ก็รู้แจ้งไปเบิด แล้วโลกนี่เคยเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด เกิดดับ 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 มันสินับประมาณบ่ได้ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเพิ่นก็นับประมาณบ่ได้ โอ้ มันเกินไป เพิ่นก็ถอยออกมานี่ จึงเรียก บาดนี้ก็จังเข้ามาคำว่าสัพพัญญุตญาณ จึงว่าแปลว่ารู้แจ้งทุกอย่าง นั่นแหละ คำว่าสัพพัญญูคือรู้แจ้งทุกอย่าง เพราะว่าเพิ่นมีอนาวรณญาณ อันหนึ่ง อนาวรณญาณตัวนี้สามารถทะลุทะลวงเข้าไปรู้ บ่มีสิ่งใดสิปิดบังพระองค์ได้ เลยเอิ้นว่าเป็นสัพพัญญู บัดเมื่อสัพพัญญูรู้แจ้งแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ รู้แจ้ง บัดนี้ก็รู้แจ้งอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด เพิ่นก็นำธรรมของเพิ่นออกมาสอน จึงเรียกว่า เวลาเพิ่นสั่งสอนแสดงธรรม มีธรรมจักรมั่ง ความหมุนเวียนแห่งความเกิดและความดับของหมู่สรรพสัตว์ และความสิ้นทุกข์ของหมู่สรรพสัตว์ เครื่องสนับสนุนก็คืออนัตตลักขณสูตรมั่ง อาทิตตปริยายสูตรมั่ง ที่เพิ่นนำมาแสดง สิ่งที่พระพุทธองค์รู้นี่หาประมาณบ่ได้ จึงสิเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งว่า ธรรมที่พระองค์เอานำมาสั่งสอน เปรียบเสมือนดุจดังว่าเศษดินที่ปลายเล็บ เพิ่นเอาปลายเล็บนิ้วก้อยเพิ่นซ้อนขึ้น อานนท์ ธรรมที่เราตถาคตแสดงแค่นี้แหละนี่ ดุจดังว่าเศษดินที่ปลายเล็บ ระหว่างเศษดินที่ปลายเล็บกับแผ่นดินในปฐพีนี่อันใดมากกว่ากัน ก็โอ้ กับแผ่นดินในปฐพี ความรู้แห่งเราตถาคตยิ่งกว่านั้นอีก พุ้นน่ะ ธรรมดาบ่ แต่ว่าที่เราตถาคตนำมาแสดง พวกเธอทั้งหลายจงตั้งมั่นเอาเถิด จังว่าให้บุคคลนั้นทำความเข้าใจให้ดีเถอะนา ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถ้ายังบ่เข้าใจแจ้งในธรรมจักร ก็พยายามทำความเข้าใจแจ้งกับว่าอนัตตลักขณะ ถ้าบ่ทันได้เข้าใจตัวนี้ก็ให้ทำความเข้าใจในอาทิตตปริยายสูตร ว่าด้วยตา หู จมูก กาย ใจเป็นของร้อน มันร้อนเพราะว่าหยัง ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟโมหะ ตามันฮ้อน เห็นแล้วมันพอใจ หูได้ยินแล้วมันพอใจ นั่นแหละ จังว่านี่แหละคือเพิ่นพา เรียกว่าทวนกระแส คือกระแสน้ำ ดุจดังว่าเพิ่นลอยขันธ์ห้านั่นเอง นะ พอเข้าใจอยู่ดอกส่ำนี้เนาะ เอา พอ สาธุ